हनेबहःम्ह सभाया न्ह्यःने च्वनादीम्ह नरेश शाक्यजु। सकलें जि स्याःपिं पासापिं, दुनुगलंनिसेंया पासापिन्त जिगु यक्व यक्व ज्वजलपा दु। जिगु यक्व यक्व ज्वजलपा दु। थौं जि थुगु तालं झी सकसिया न्ह्यःने जलि खन। जिं फतले छिकपिन्त थःगु खँ कने। थःगु खँ जक मखु, जिं न्हापां च्वयागु छुं छुं कविता नं ब्वने। जि लिपा वयाः म्ये च्वयेगु बानी जुल। म्ये नं जिगु सलं बाजं मदय्क जिगु तालं हालाः क्यने। थौंया थ्व लिच्वः गनं वःगु दु? थःगु छेँय् ला रेडियो मदु, थःगु छेँय् ला बिजुली मत हे मदु। 2007 सालं वःगु रेडियो नेपालं झीत न्यंकाच्वंगु झीगु भाषाया बुखँ याने समाचार। गनं गनं 17 सालया राजनीतिक काण्डं झीगु भाषाया समाचार पनाबिल। उकिया विरोधय् यक्व विद्यार्थी पासापिं, साहित्यकारपिं दुनुगलंनिसें जुइ मखु सः जुनाः 22 सालया 1 गते वैशाखया लिच्वः दच्छि व लच्छि, 13 ला तक त्वालय् त्वालय्, बहालय् बहालय्, ननि ननि, चुकय् चुकय्, लाछि लाछि, येँ, यल, ख्वप, तिसुली, यक्व थासय् झीगु सः, विरोधया सः, थःत नुगलय् स्याःगुया सः झी नेवाःतय्सं थ्वय्कल। झी संगठितया गुलि यायेमाःगु खः, वइ तरे झीसं न्ह्याके मफुया लिच्वः झीसं अपिं ग्याये धुंकूपिं नं मग्यासे झीत क्वथुन। व क्वथुंसां उकिया लिच्वः छु जुल ले? ताबलय् सलंसः नेपाल भाषायात थः मन बीपिं, संज्ञानं चाःपिं, थः दुनुगलं चाःपिं, थः ब्रह्मं खःपिं मनूत च्वसा ज्वनाः पिहां वल। यक्व सफू पिदंगु आतकया दुने, यक्व म्ये पिदंगु आतक, यक्व लेख च्वमित पिदंगु। व विरोधया सः तंगु मरु, झीके अझ नं खानि जुयाः दनाच्वंगु दु। आः थौं वयाः प्रजातन्त्र धाःगु न्यंलियो, गणतन्त्र धाःगु नं थ्यन। व झ्वलय् जि बांलाक स्वये मसः, जिं बांलाक मस्यू, जि संविधानया खँ छुं ब्वना तइम्ह मखु, जि आखः सःम्ह मखु। तर जितः मनं खं थें आतक व्यवहारं मखनाच्वंगु झीत, झी थ्व देय्‌या नागरिक खः कि मखु। थ्व देय्‌या झी द्वलंद्वः दँया सभ्य जुयाः दनावइच्वंपिं, दर्शन जुयाः दनावःपिं, कला जुयाः दनावःपिं, सीप अनेक सभ्यताया चिं, संसारया मनू झीथाय् वइबलय् झीगु प्राकृतिक पर्वत हिमाल स्वये धकाः सुइत स्वइ ले धायेबलय् झीथाय् स्वइ खः। झी धइपिं 124गू जाति थ्व देशय् जनजाति दु। उकिया न्ह्यःने झी सु खः धइपिं झी झल्ल थ्व नेवाः तुइतुं हे झी तुइतुं दु। थ्व चिजयात, थ्व नेवाःयात अझ नं मयःपिन्सं त्वपुइत स्वयेतुं दु। व सुपाँय् जक खः, गबलें नेवाःत त्वपुइ फइ मखु, झीत नं त्वपुइ फइ मखु। थुकिया निंतिं झी दनेमाःगु दु। मुख्य थ्व छु धाःसा झी नेवाःत थौंकन्हय् धात्थें हालय् वनीपिं यक्व दु। उकथं च्वयेबलय् थौंया 30 दँ दुपिं, 25 दँ दुपिं, 20 दँ दुपिं मस्तय्सं नेवाः भाय् गथे यानाः ल्हायेगु, मांबौनं स्यने मचाःया लिच्वः झीसं फयेमाल। आः मांबौनं मस्तय्त थौंकन्हय् गुं गुं छेँय् मस्तय्त थःगु भाषा मसिसें कतः भाषा सिइगु गुं प्रविधि दुगु, व झीगु भविष्य तयादीगु खः। मचायात नेवाः भाय् मसिसें मेगु सिल ला ठीक जुल का। मेगु भाय् धइगु मचा भाय् स्यू ला? निला, स्वला, प्यला दुगु मचायात छु भाय् ल्हाइ? ल्हाः भाय् ल्हाइ, न्हिला भाय् ल्हाइ, मिखा भाय् ल्हाइ, म्हुतुं आखःग्वः पिहां वः भाय् ल्हाइ मखु। व भाय्‌या बलय् मेगु भाषा ल्हायेगु लोभय् हाउ हाउ, हाउ हाउ यानाः थ्व ल्हायेगु झी मूर्खता। दकलय् झी मूर्ख जुइ का। न्ह्याम्हसिनं थः मचा भाय् दय्‌की। व मचा भाय् धन्यवाद तेसं रुए पिउ बालक सिए मस्यूसा निते छाय् मेगु भाय् सिउ। गल्ती थ्व हे। झी मचा लत यायेगु, मूर्ख यायेगु, भविष्यया मस्त मूर्ख यायेगु ज्या मांबौनं स्यनाच्वंगु दु। थ्व ज्या आवंलि थुइका, सीका, धुपालाः लिचिलेमाः धइगु जिगु दुनुगःया सः खः। थ्व भाइसाबया दिच्वः थौं जिगु तुतिं चुइ मफये धुंकाः थौं छिकपिनिगु जिं दने धुन। छिकपिन्सं जितः गुगु माया यानादिल। थ्व धात्थें जि म्वानाच्वनाया चिं खः। जि म्वानाच्वनागु चिज हे थ्व खः। अय्‌जूगुलिं आः छिकपिन्त जिं अप्वः खँ ल्हाये मचाः। दकलय् न्हापां सः स्यू धाःपिं, अधिकारया खँ ल्हाये सःपिं, कानूनया खँ तये सःपिं, संविधानया खँ तये सःपिं, संविधानय् झीत गुगु थाय् झीत माःगु खः, उकिया लागि दनाबीगु धइगु जिगु तःधंगु इनाप। सःपिं स्यूपिं मनूत सुंक म्हुतुइ धौ फी मदिल। जिं धायेगु थुलि हे खः। आः थौंया सभाय् छिकपिन्त यक्व मनू इलं मलाःपिं जक मखु, शरीरं बी मबिया थन जिं थने मफुपिं मनूत नं यक्व दु। जि नं मफु मफु दनाच्वना। जितः 22 सालं थन छकः च्वंके च्वंया छगू चिज मेगु दु। व खँ कने वइतिनि। व छु खँ धाये धाःसा थ्व दक्व बाहाः, थ्व बिहार, लिया जि ताय्‌मचा, जि गुगु बिहारया ताय्‌मचा खः। प्यंगू पुस्ताया थौं जि दनाच्वनागु। व 14गू पुस्तां दकलय् तःधंगु ज्या धइगु जिं छु यानाच्वना धाःसा नेवाःतय्‌सं सफू पिकयाः पसलय्‌तय्‌सं नेवाः भाय् सफू पिकयाः थःगु पसलय् मतःपिं सफू पसः जक नं झीसं खनाच्वना। व पुचलय् जिं नेवाः भाय् सफू ज्वनातःगुइ नं विक्रम सम्वत् 2023 सालं जितः थ्व सफू तयेगु। क्वाःया बाज्या धायेगु वःम्ह मानदास तुलाधर चित्तधरया पाजु। वय्‌कलं जितः पाटु कानाः सफू पसः तयेगु सिनि। जिं नेपाल भाषाय् सफू पसः तयागु दु। गुगु तक तयागु दु। दकलय् छिपिं दकलय् ज्याझ्वः। गुम्हेसिनं सफू च्वल, वया सफू जिं वयात मी फयेमा। गुम्हेसिनं सफू पिकाल, वया सफू वयात मी फयेमा। थुकथं यानाबलय् जिं 25म्ह 30म्हेसित वय्कः वय्कःपिनि सफू, वय्कः वय्कःपिनि ल्हातय् लाकाः दकलय् नुगः मछिंगु खँ कनां साध्य मजू। छगू जक खँ कने। 2023 साल, 14 साल लिपा विश्व बौद्ध सम्मेलन जुइ धकाः धर्मोदय सभा, नेपाल भाषाय् सफू धर्मोदय सभा पिकायेगु अवसर चूलात। उकी प्यंगू सफू मध्ये किगः या मय्‌जु अनि नां मूला वय्कलं जिगु पसलय् नघः ज्याबहाः पसलय् वयाः जिगु सफू दु ला धकाः पिपासिपिं पुचलय् वय्कलं पिपासा खनी। पुष्पलता, पुष्पलताया सफू, पुष्पलताया सफू छिता दु ला धकाः। पुष्पलता ला छिया खः नि। तर पुष्पलता चाहिँ गबलें नापलाः मरु, गनं चूलाः मरु। व सफूया ल्यूने पुष्पलताया किपा दु। थुके म्हसिइका छिता। पुष्पलतां छु धयादिल? ओहो, जिगु सफू थौं जिके मरु, दँ दँ जुल। सुयातं क्यने मखु, थौं बन्द थन च्वँ धकाः कयादिल। धयाः धाल। खँ क्वःबलय् नि, खँ क्वःम्ह वनी। दच्छि दत्या लिपा हानं मिजं छम्ह वल। पुष्पलताया सफू थन दुला। जितः पचा गथे गथे वने। दच्छि दत्या पुष्पलता ताव। ए, तो खास हो। वय्कः मिजं ला पुष्पलताया जहान दत। पुष्पलता जिमि जहान। मन्त। जिमि जहान। सफू छुं हे जिं स्वये मखन। कयादिसँ। थ्व जुल थुगु कथा। मासंगः त्वालय् च्वंम्ह पुनः धर्मरत्न तुलाधर। वय्कः ल्हासा यक्व जुयादिल। वय्कः थौंकन्हय् प्रकाशनपाखें च्वखंमुना धइगु सफू थपाय् पूगु। वय्कःया ल्हातय् यक्व मनू खनी। गन गन जूगु पथय् गमय् वक्वपतिकं न्यागू जूगु, न्यागू जूगु यानाः न्ययेगु मकय्क वय्कलं कयादिल। न्हूगु खँ, स्वंगू खँ, भुवनलाल प्रधान। वय्कः इतिहासविद्, वय्कः गुगु इतिहासय् खँ च्वयेमाल धाःसा वय्कः झाये मफुबलय् जितः चिट्ठी, जितः थनं सफू न्ह्याथे नं छ्वये धकाः जितः अप्वः यानाः वय्कःया जहान झायादी। फक्व तक वय्कःयात बिया। मेगु छगू तसकं तःधंगु दु। सुदर्शन भन्ते, नेपाल भाषा ख्यलय् भन्ते जुयाः नं छम्ह साधारण कार्यकर्ता थें तसकं न्ह्यचिलीम्ह, यक्व सफू च्वःम्ह, वय्कः मदये न्ह्यः गुला न्ह्यः जितः चिट्ठी थें 12गू सफू जितः माल, न्ह्याथे नं छ्वयाहल। गुंगू सफू जिं बिया छ्वये। थ्व याःगु खँ रिसर्च याइपिं, पिएचडी याइपिं यक्वसित जिं सफू मिया। सफू मीगु झ्वलय् जिं दक्व सफू याकनं मी मखु। थ्व सफू गयापिन्त माः, अयापिन्त धकाः जिं तयातयेगु, अयापिन्त माः वइ वइ धकाः पिं। मुख्य जू थ्व। अले कोर्सय् माःगु सफू, इला यक्व हे घटना दु इला। एमएय् नेपाल भाषा तयेगु कुतलय् चित्तधर दाइ धायेला, बा धायेला, बाजी धायेला। तःधंगु कुतः। व कुतलय् एमएया सफू कोरुले एमएले मते धकाः वय्कःयात एमए विभागीय मनूत लिसः ब्यूनि। वय्कःया जोश हे इन्द्रमाली घुम्ह मानिकलाल, मानिकलालया छेँय् धर्ना च्वना। न्हि न्हि धर्ना च्वना। मानिकलालयात जा मनतले जा नकाः धर्ना च्वना। सुन आनन्द कदम। समालोचना। जाऊ, जाऊ। समालोचना सिद्धान्त। सिद्धान्त हो का? समालोचना सिद्धान्त। समालोचना सिद्धान्त वय्कःया कुतः। व सफू थुलि तयेथाय् मदयाः हन्ता जुल। आपा खच्चा, खच्चा मचात खुया मिल। व सफू त जिं सुका तयादया। छन्हु मानिकलाल धइम्हस्यां जितः तलय् छकः झाया, जितः जिगु सफू माल धकाः धाल। का धकाः बिया। जिगु सफू आः तक मफुला नि। नि र नि यात दय्कल। गय् धो। मखु मानिकलाल। थ्व सफू मचू मखु। माःपिन्त बी धकाः तयाः तइ धो। जितः सफू पिकायेबलय् मस्ते भुति 100 दां मगाः, 200 दां अप्वः। भचा पिकाःसा माःपिन्त बीत मरु, भचा अप्वः पिकाःसा हन्ता जुयाः फु। झी नेपाल भाषाय् अय् सफू झी नेकातय् आः थौं छु याये धाल, छितः बीत खन। मानिकलालं जिगु जीवनय् जिगु पसलय् यक्व झाइकेसां छकः जक न्यने दीगु वय्कः सफू वय्कलं कयादी। आः छगू तःधंगु घटना। एमएले नेपाल भाषा च्वन। भक्तबहादुर बुकसेलर धइम्ह भोटाहिटी त्वालय् दकलय् पुलांगु रत्न पुस्तक भण्डार यानाः पुलांगु पसः। वय्‌कलं केदारमान व्यथितया स्वंगू सफू पिकयाः बाबतय् वय्‌कलं सर्वे धाल। वय्‌कः फत्तले पसलय् च्वन। मप्यावं भिंचित्र सफू च्वतय् तल। वय्‌कः केदारमान व्यथितया स्वंगू सफू खः। दिवस चित्र, ख्वबिं प्याःगु म्ये, प्रतीक्षा। व स्वंगू सफू नं यमियाले दिल। व सफू मदयाः ल्हिमितय् दुबलय् भक्तबहादुर बुकसेलर चूलात। वय्‌कःयाके जिं कायेगु ज्या जुल। वय्‌कः प्वाक्क मन्त। वय्‌कःया छेँ सीकाः छेँ वना। वय्‌कःया छेँ सीकाः छेँ वनाबलय् छेलिं क्वहाइतंगु वय्‌कःया जान। भुतुलिं मि मच्यानाः बोरा बोरा सफू दिल, सफू पासा तयाः सिँ च्याका जूगुलिं वया स्वंगू सफू लांकल। व सफू मुनाः जिं कयाः थ्व सफू छाय् ब्यू? आः छिकपिन्त माः मिचाइत खः, जिं छाय् ब्यू थ्व सफू जिं मिचाइत। जिं सफू मुनाः जुजुतक मुनाः तया। ए, प्रभु, व खनी। अनंलि वय्‌कः जानाः पसलय् झायाः जितः माछ्या माछ्या स्वंगू सफू निकाः दाःम्ह। तर यमियाले तुगुत चित्त धकाः जू। दत्तले यमियाले खिसा नेपाल भाषा तय्‌के मखु। वय्‌कः मदये धुंकाः बल्ल डिजर्टेसन छगू तयेगु ज्या जुल। व डिजर्टेसनय् निम्ह निम्ह विद्यार्थी दना वल। व विद्यार्थी दक्वसित फया फया तातय् वय्‌कःपिन्त लसकुस यानाः उलि फया छ्वया बिया। उलि मध्ये छम्ह चिल। उकी न्ह्यचिउम्ह मल्ल केशरी दत्त, कृष्ण प्रकाश मल्ल, जिके सना ग्यानाः। उकी मध्ये वय्‌कःया नां मन्जु। मन्जुं धाल, जितः धर्मोदय पत्रिका माल। उकी जि तय्‌केया थेसिसय् माल। ज्यू, जिं दी। छगू सियातय् 13 गू मगाः, जिं दी। व सफू 13 दँ चाचुया 13 गू मगाः, सफू बिया। व सफू गनं वल ले, आः न्यँ ला जितः, थुके बात। काजीलालया दाजु मोतीलाल नारायणद्यःया उखे मर्स्यातय्‌सं बोरा बोरा सफू कापी भ्वं तया हःगु जिं धर्मोदय सफू खना। व खनाः जि ब्वाँय् वना, काचाकाचां मुना। थ्व गनं वल, व इमिसं हःगु ला, मोतीलालं थुइदिल। मेगु नं दु ला? दु, यक्व थन मुना, हुंकन धौंकन्हय् यक्व गन रे, धाःसिक्वय् खसिला पचय् जितः धौंकन्हय्। थन नतिने थयापति जिगः वन धाःगु अन हुन मोतीलालय् धाये। खः थें च्वं, ग्वले जितः माल। छु बैगलय् का, दुने निगू चुकय् तले बैगलय् वना। माला हेला थपाय् पन। व फुक्क माला हया, जिं तःपति हले तया। का थ्व जितः माल, थुके सत क्या। जितः भंगा जगह, मेगु छुं मदु। का, धन्न, छलन क्या। सोनानी जिं गोरखा बस हेगी। या, व कोचल ते वे, जिं मन लिया, थेसिस ते दे के, व का मदे छ। थुकथं न्ह्याका वइगु जूगु सफू थुकी खः। आः सफू थुकया थ्व खः। प्रेम दाइ, जिं प्रेम दाइ नं धाये, प्रेम बा नं धाये। प्रेम दाइनं जितः वय्‌कःया भाषां बजार उगु भाषा दु। वय्‌कः पसलय् च्वनादी, मनपति छानपति घन्टौं घन्टौं च्वनादीबलय् पसलय् गाः वइ मखु। म्वाल, पसः ति। गाः मवः धाःसा पसः तय्‌तिनि ला। मवःसा पसः तिल, मवःसा। छाय् तय्‌तिनि ला पसः। प्रेम दाइनं यक्व पासा बिया, यक्व तासे हुना। प्रेम दाइनं जितः मसः मस्यू यक्व स्यना बिया। छिकपिं न्ह्यःने जलि दुगु यानाबिल। आखः ब्वनागु मखु, कलेज वनागु नं मखु। थुकथं फुत्तु बुला, जि थौं छिकपिं न्ह्यःने छुं खँ ल्हाये सल। थुकथं आः झीगु सफू पसलय् थौंकन्हय् ब्वनीगु मदु, स्कूल मदु, क्याम्पस मदु, आः सित निंतिं क्वचा चिज दय्‌कूगु झी पसलय् छगः दराजय् सफू तयेत। बांलाक मवः धकाः कुतः भया। झी वात्तुवाला काय् अनं मदयाः तले बैगलय् तयेगु ला, थन हे खोजय्‌ति। तले वनाके, तले नं मदसे वय्‌कःया छेँ बागबजारय् जुल, बागबजारय् गोदामय् मुत्तु मुनाः खँ बुझे तया, उया हइमेत खँ बुझे तया हन्दा सफू तया। थुकथं उलिया नं सफू मखु। आः मेगु छुं सफू तया। दुर्गालाल दाइया दक्वसिबय् लिपा दकलय् बांलाक सफू छगू नं टेक्निकलर रंगीन पिहां वःगु सन्तया कुसा। वया दु सन्तको छाता, नन्दित केदार दु। व सफू माःबलय् वय्‌कःया निगू पसः, छगू पसः हस्पिटल प्रसूति गृहया लिक्क, छगू पसः थापाथली बस स्टपय् लिक्क। व बस स्टपय् दुहां सफू मदु। अय् धाःसा छम्हेसिनं थ्व खः ला मखु, जितः निन्या वइ, थन मदु। गथे धाःसा निगः दत का, प्रसूति गृहया लिक्क, अले अन वना। उ बखतय् 13 दँ 14 दँ न्ह्यः जि अतिथि मप्या, पिहां वये मफु, च्याप दत। उ अवस्था अन वना। अले उ सम्पूर्ण वइगु थ्व पापा सफू दत। इन गुलि प्रदर्शनी से दिला। छ्या तयेगु का बिन। व दाजुले मने वा बा। छिं पिकयादीगु सन्तया कुसा जितः सफू माल का। जिगु धाइ तःधंगु पसः मखु, छिकपिन्त बांलाःगु थासय् नेवाः भाय् जक सफू मदुगु खः। उकिं दुर्गालालया सफू जिं स्वये मखना थन। जि बांलाक थुन मखु, गुलि तक काः वये फइगु धाये मखु, जितः प्यदँ का। धायेवं वं अन ज्या याइपिन्त, ल, उहाँलाई सन्तया कुसा ल्याइदेऊ धकाः अर्डर बिल। 20 मिनेट नं मथ्यं। व उल्ल बापाय् वं धाये, ब्वये धुंकाः सन्तया कुसा मदु। सन्तको छाता जक दु। गोदामय् वनाः माः वन। देखे न सन्त कुसा मदय्क। हानं मेगु सुथय् छम्ह निम्ह स्वम्ह जक वन। सुनानं मालाः हये मफु। मालाः हये मफुसे, आः जि हे मालाः हये नि धकाः जितः अन घौछिं मयाक पीकल। जितः च्या नं त्वंकल, नकल, तल। सिधय् यु ई। घौत्या दये धुंकाः बल्ल छगू हयाः जितः बिल। ज्यू का, छिं बियादीसा ज्यू का, आः छिं कथं नं बी। जिं पसलय् काः वया, जिं कयादी धकाः कया। काये धुंकाः जिं पसलय् दुथ्याः। पिने दय्काः दुर्गालालयात धाल। दुर्गालाल थन झाल। जिं कथा दुर्गालाल कना। छिगु सन्तया कुसा ला काः वना। छिकपिं प्रकाशक खर्च केलाः जितः बल्ल सफू बिल। जिं घटना फुक्कं कना। वय्कलं नं कपाः लाल बा, जिं मखु यानागु बा, मयः मयः कर्पिन्त जिं सफू पिकाय्के लात, ध्यबा हन्ताय्के लात धकाः धइगु थें वय्कलं धाल। लच्छि निला लिपा दुर्गालालयात फोन यानाहल। ए, सन्त कुसा गुलि दनि, जितः कि। दुर्गालालयात फोन यात। जिं धया, दुर्गालाल, छितः पित थ्व सफू जिं अन काइ मखु। छिगु सफू थन माः वयात पित काइ। छितः मास्टर न्ह्यागु आसान जिं अन उलिमछि सफू दु। थुकथं जिं मफु मफु, मसः मसः, मस्यू मस्यू, जिं थ्व न्ह्याकाः वयागु। आः थौं जि सफू पसलय् च्वनी मखु, बांलाक च्वनी मखु, ज्याथः दत, भचा भचा च्वनी, थुगु स्वरं जम्मा ज्यारः जुल। आः जि धइम्ह नं छिकपिनि पुचः चय् दत। आः गुलि दनि, उया दथुइ जिं च्वयेगु, बाइसालं च्वयेगु, चिचीहाकःगु कविता खः। आः जिगु रचना छिकपिन्सं न्यनादिल, जिगु दुनुगःया यक्व यक्व सुभाय्, यक्व यक्व सुभाय्।